เมนูอันนี้ผมก็บ่ได้หยอกได้ปัดมาเมินเลยนะครับเนาะ วันนี้ได้มีโอกาสได้แป๋ง บอกเลยว่าอย่างล้ำ น้ำมะกรูดหอมโซะเลยนะครับ แกงผักบุ้งนี่นะ บอกเลยว่าเดอะเบส ความล้ำยืนหนึ่งแต๊ๆเลยนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมจะปาพี่ปาน้องมาปัดเมนูล้ำๆกันก่อนเลยนะครับ เมนูแกงผักบุ้งใส่ปลาดุกนี่นะ ผมบ่ได้ปัดได้หยอกมาเมินแล้ว จัดให้พี่ให้น้องได้ดูกันก่อนเลยนะครับ แกงผักบุ้งใส่ปลาดุกแบบนี้ บอกเลยว่าผมยางมักเลยนะครับเนาะ กูดแหมกำนี่นะ เดอะเบส ความล้ำเลยครับ น้ำหอมโซะ จากนั้นก็เอาปลาดุกมาล้างทำความสะอาดกันก่อนเลยนะครับ แป้งมันผมหมด ผมจะใช้เกลือและน้ำส้มสายชูนะครับ ล้าง จ้วยได้ก็กะจ้วยได้ ระดับหนึ่งอยู่นะครับ ล้างนี่นะก็ต้องขัดให้มันดีอย่างน้อยหนึ่ง นี่นะก็ระวังกลางมันโตยนะครับ ออกมือของเขาปวดโซะๆเลยนะครับ กลางมันนี่นะ สักสองสามน้ำก็ได้นะครับเนาะ เอาที่สบายใจแล้วกัน จื้อว่าปลานี่นะ ต้องล้างทำความสะอาดให้มันดีๆนะครับ เขานี่นะ มันถึงบ่ล้ำนะครับเนาะ ปลานี่นะ ประมาณสักสองสามน้ำเลยนะครับ เอาที่ผมสบายใจเนาะ มีพ่อแม่พี่น้องหลายคนก็แนะนำผมมาเหมือนกัน ปลาดุกใส่ผักบุ้งแบบนี้ คือใส่ขมิ้นโตย ใส่ขมิ้นนี่นะ มันบ่ค่อยเข้ากันนะครับ ขมิ้นแกงปลานี่นะ ต้องแกงส้มนะครับเนาะ ถึงมันจะเหมาะ ถึงมันจะล้ำ สำหรับตัวผมนะครับ ได้ผักบุ้งมาเรียบร้อยแล้ว ก็มาล้างความสะอาดกันก่อน ที่ผมใช้วันนี้นะ ก็เป็นผัก บุ้งนานะครับ ผักบุ้งเมียงเนาะ บุ้งจีนเนี่ยนะ ผมก็บ่เคยแกงสักเตี้ยนะครับ บุ้งจีนแบบนั้นไว้ผัดอย่างเดียวนะครับ ก็ไว้กินกับหมูกระทะ บุ้งแบบนี้นะ จะกินดิบกินสุกได้หมดนะครับ ส้มตำก็เหมาะเหมือนกันเนาะ ก็มาซอยมาหั่นผักบุ้งกันก่อนเลยนะครับ บุ้งแบบนี้จะซอยจะหั่นจะได้หมด แล้วแต่ชอบแล้วแต่มักของแต่ละคนโตย แล้วก็มาซอยมะเขือส้มไว้รอกันก่อนเลยนะครับ แบบนี้นะ จะขาดมะเขือส้มแบบนี้บ่ได้เลยนะครับเนาะ สำหรับตัวผมนะครับ อีกอย่างนี่นะ ก็ขาดบ่ได้เหมือนกันนะครับ ส้มมะกรูด ส้มมะกรูดแบบนี้บอกเลยว่าอย่างหอมอย่างเหมาะเลยครับ หอมโซะแต๊ๆเลย ก็มาตำน้ำพริกแกงกันก่อนว่ามีอะหยังบ่ใส่ หอมขาว หอมแดง พริก แค่นั้นนะครับ มีอย่างหลายนะครับเนาะ ขาดบ่ได้ก็คือปลาห้า ห้านี่นะ จะใส่เป็นปลาห้าบด ปลาห้าน้ำได้หมด แล้วแต่ชอบแล้วแต่มักเนาะ นี่ที่เขาตำกันแล้วเรียบร้อยแล้ว เดือดพอดีเลย คือน้ำล้างครก หลังจากนั้นก็มาปรุงรสชาติกันก่อนแล้วครับ ว่ามีอย่างบ่ใส่ เกลือ ชูรส รสดี สามสหายของเขาเหมือนเดิม ปรุงนี่นะ ก็บ่มีอย่างหลายครับ มีแค่สามอย่างแค่นั้น จากนั้นน้ำแกงก็เริ่มเดือดตะล่านตะล่านเรียบร้อย มาใส่ปลาดุกลงไปกันก่อนเลยนะครับ ทุกวันนี้นะ ผมก็ใช้ประมาณ 50 บาทนะครับ แค่นั้นนะครับเนาะ ปลาดุกนี่มันถูกขนาด จะเอาไปย่างนี่เด็ดเหมือนกันนะครับ ปลาดุกนี่เนาะ ใส่ปลาดุกลงไปสักกำหนึ่งแล้ว หลังจากนั้นก็มาใส่มะเขือส้มหรือมะเขือ เทศลงไปกันก่อนเลย มะเขือส้มลงไปสักจำนำหนึ่งครับ มะเขือส้มก็เริ่มเปื่อยเรียบร้อย หลังจากนั้นก็มาใส่ผักบุ้งลงไปกันก่อนเลยนะครับ เรียกว่าเมนูนี่นะ เด็ดแต๊ๆเลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็ลองไปย่างไปแป๋งเอาเด้อ ปลาดุกนี่นะ ใช้เป็นปลานิลก็ได้นะครับ ที่แน่ๆนี่นะ มันต้องส้มนะครับ แกงปลาแบบนี้ ก็ลองไปย่างเอาเด้อ บ่เจียนะ จะบ่เคยกินนะครับ ไปแป๋งเอาเลย ต้องติดใจแน่นอน ปลากิมก็เหมาะเหมือนกันเนาะ หลังจากใส่ผักบุ้งลงไปเรียบร้อยแล้ว ก็คนซ้ายคนขวาอย่างน้อยหนึ่ง ก่อนที่จะใส่ส้มมะกรูดนี่นะ ผมจะปิดแก๊สกันก่อนเลยนะครับ แก๊สเรียบร้อย บีบมะกรูดลงไป บอกเลยว่าหอมโซะแต๊ๆนะครับ เมนูวันนี้น่าจะแกงผักบุ้งหรือแกงปลาดุกบ่ฮู้เนาะ ดุกนี่นะ หนักกว่าผักบุ้งแต๊ๆเลยนะครับ อยากจะได้ครับคนมักปลาเนาะ แกงผักบุ้งบางนาไปจานนะครับเนาะ แต่เน้นปลา ผักบุ้งวันนี้นะ ยั่วๆพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศเลยนะครับ ลองไปย่างไปแป๋งเอานะครับ เมนูนี่นะ ติดใจแน่นอนนะครับ บ่มีผักบุ้งแบบนี้ ผักบุ้งยอดใหญ่ๆนั่นก็ได้อยู่นะครับ แต๊ๆนะครับ ลองย่างเอาเด้อ ผักบุ้งจีนนะครับเนาะ ผมก็บ่เคยย่างเหมือนกัน เรียบร้อยแล้ว มันล้ำก็มาบอกผมเจิมเด้อ แต๊ๆนะครับ เมนูนี่นะ ผมมักแต๊ๆเลยครับ แกงผักบุ้งใส่ปลาดุกนี่นะ กินตั้งแต่เป็นละอ่อนเลยครับ ป้าหลวงผมชอบย่างให้กิน ป้าหลวงผมนี่นะ จะย่างแกงผักบุ้งแบบนี้ แล้วก็แกงผักกูดนะครับ อย่างล้ำแต๊ๆเลย สมัยนั้นนะ บอกเลยว่าสุดยอดตอนนั้น เมนูแบบนี้ก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆแต๊ๆเลยนะครับเนาะ ก็มีพ่อแม่พี่น้องถามผมเหมือนกันนะ ทำไมทิดเคนย่างกับข้าวเมียงๆแบบนี้เก่งขนาด สมัยตอนเป็นละอ่อนนี่นะ ผมชอบนั่งห่อ ป้าหลวงผมย่างกับข้าวครับ ผมก็เลยย่างเป็น วงสัตว์ป่านี่นะ ผมก็ย่างเป็นตั้งแต่ละอ่อนแล้ว มีอ้าวผมสอนนะครับ แต่ก่อนที่อ้าวผมอยู่บ้านนี่นะ อ้าวผมเป็นนายพรานเนาะ ล่าสงล่าสัตว์ได้มานะครับ ผมย่างจานจะอี ผมก็ย่างเป็นตั้งแต่นั้นมา เลยนะครับเนาะ คว้าหนู คว้าตูน คว้าฮอกนะ ผมย่างคนเดียวเลยครับ ตั้งแต่เป็นละอ่อนแล้ว เอาคนแก่หันผมมา เขายังยอมรับเลยนะครับ เป็นละอ่อนนี่นะ ผมก็บ่ได้สุขสบายเหมือนคนอื่นเขานะครับ ตอนเป็นละอ่อนนี่นะ ผมก็บ่ได้อยู่กับป้อกับแม่นะครับ อยู่กับแม่หลวงกับป้อหลวงนะครับเนาะ ตั้งแต่เป็นละอ่อนแล้วครับ ชีวิตทุกวันนี้นะ ผมก็เลยเข้มแข็งนะครับ ผมอะโดนฝึกตั้งแต่เป็นละอ่อนเลยนะครับเนาะ ผมก็เลยเข้มแข็งนะครับ บ่เคยย่อท้อกับโชคชะตาหรอกครับ